Nie przewiózł, nie dzwonił. Potem, potem. Jaka to telewizja? Wilkowo, nie? Zamknij, zamknij! Ania! Jaka? Nie, nie! Na wasze potrzeby. Bogusia ma najładniejszy. Potem. Jaka to telewizja? Tylko to jest. Zamknij, zamknij! Ania! Jaka? Nie, nie! Gdańsk, tak? Jo, jo, jo. Ci damy parę, co nie? Bo kamera, mikrofon, to ma sens. Mikrofon to masz.